تک‌نوازان، برنامهٔ شمارهٔ 681. در این برنامه هنرمندان پرویز یاحقی، فضل‌الله توکل و جهانگیر ملک قطعاتی را در دستگاه شور اجرا می‌کنند. پایان برنامهٔ شمارهٔ 681 تک‌نوازان.